अरे विशाल, अरविंद, रुको। यहाँ देखो कई लिखियो यो, श्री बालाजी भोजनालय एवं रेस्टोरेंट, 20 रुपए में भरपेट दाल बाटी। सुन रे विशाल, इसे अच्छो ढाबो अपने कहीं भी नहीं मिलेगो जो 20 रुपए में भरपेट दाल बाटी खिलाएगो। मैं तो असी कूँ अपन यहीं खा लां, नयो साल अपनो अच्छो खासो यहीं मन जाएगो। क्यों रे अरविंद? हाँ, हाँ, अजय भाई, तम बिल्कुल सही कई रिया। अरे अजय भाई, मोए तो कोई गड़बड़ लग री, 20 रुपए में दाल बाटी कौन खवाड़ेगो भरपेट? अरे थारे हर बार गड़बड़ गड़बड़ लगे यार, चल तू तो, नी तो बाद में ऑफर खत्म हो जाएगो। अरे हाँ विशाल, अजय भाई बिल्कुल सही कई रिया है, 20 रुपए में भरपेट दाल बाटी अपने कहीं भी नहीं मिलेगी। ऑफर खत्म नहीं होने का पहले अपन चल के खा लें वहाँ की जगह। अरे तो अब के की बाट देख रिया, चलो और कई। चलो। हाँ, हाँ, चलो, चलो। हाँ भैया, हूँ कई लगा दूँ? अरे सेठ जी, जो बाहर पोस्टर लग्यो 20 रुपया में भरपेट दाल बाटी, वो सही है कई? अरे हाँ भैया, वो बिल्कुल सही लिखा है। बोलो तो, लगा दूँ दाल बाटी? देखो, मैंने की थी नी तमार से कि 20 रुपया में भरपेट दाल बाटी मिल री है, इससे अच्छो ऑफर कहीं भी नी मिलेगो अपने। खा लो। सेठ जी, तीन जगह दाल बाटी लगा दो। अरे हाँ भैया, ऐसे अच्छो ऑफर तमारे कहीं भी नहीं मिलेगो। अभी लगाऊँ तमारी गरम गरम दाल बाटी मैं। ये फंस गया सीएम। लो भैया, ये तुम्हारी दाल, और अब मैं तुम्हारी गरम गरम बाटी लेके आया। अरे ना भैया, सूझ भी नहीं पड़े, दाल ही ढोल दी। अरे ढोल बंदे ढोले तो, 20 रुपया में कोई जान लेगो कई? पेट भर के खा के चलो फटाफट। हाँ। लो भैया, ये गरम गरम बाटी। और भैया, म्हारा थोड़ी सी दाल ढुल गई थी, कई दिक्कत तो नहीं? अरे सेठ जी, कई दिक्कत नहीं, वा तो घर की बात है, कई सलाद अलाद होए तो ले आओ। अभी लो भैया, तम खानो शुरू करो। लो भैया, या तमारी सलाद, और कई चाहे तो बोल दीजो। हाँ, हाँ, भैया। अरे मजा आ जाएगा आज तो, जिंदगी में पहली बार 20 रुपया में भरपेट दाल बाटी खा रिया है। खाओ, खाओ। हाँ। मजो आ गयो बिल्कुल। अरे अजय भाई, ये बाटल क्यों रख ग्या यार? फालतू में इनका पैसा जोड़ देगा। अरे जोड़ देने दे, कितना रुपए की होगी? 20-20 रुपए तो जुड़ेगा, एक आदमी का 40-40 रुपए बस। चलो, हाओ। लो सेठ जी, कितना रुपया हो गया हम तीन जना का? देखो भैया, 20-20 रुपए की तो तमारी भरपेट दाल बाटी और और कई सेठ जी, 20-20 रुपए की तमारी पानी की बाटल, एक आदमी का 40-40 रुपया, यानी कि 120 रुपया पूरा। कई तमारा 120 रुपया हुआ? अरे, तमारा 660 रुपया हुआ भैया, लाओ दो। 660 रुपया? अरे सेठ जी, 660 रुपया कैसे होगा हमारा? इतना पैसा कैसे हो गया? तो आओ इनंग। लेकिन एक सेकंड। ई ऐसे हो गया। एक पानी की बोतल 200 रुपए में? अरे सेठ जी, यो कई मजाक है? यो कई मजाक है? अरे यो सही मजाक है। यो पोस्टर अगर मैं वहां लगातो कि 200 रुपया में भरपेट दाल बाटी, तो तम आता कई? लाओ, दो मारा 660 रुपया। अरे बाप रे विशाल, इन्ने तो नयो साल करके हम नहीं छोड़ियो रे अपने। अरे तमारे दो के घुसी थी 20 में भरपेट दाल बाटी। अरे सेठ जी, हमारे कन पैसा ऐसा थे ही नहीं, कई को काम होए तो बता दो, कर लां हम। अच्छा, तो तमारा कने पैसा नहीं है, तो भैया, हमारा कने तमारा लायक काम भी नहीं है। अरे वाह, आईफोन! जाओ यहाँ से, आ गया हमारा तो पैसा। अरे जाओ नी और के, मारो मुंडा बनी देख रहे तम। अरे तूने मरवा दियो रे, मारो आईफोन दिवा दियो। अरे तो मैं कई करूं, मारे कई मालूम थी इतनो बड़ो गेम करेगा ई। तो दोस्तों, आप सभी ने हमारा नया साल का वीडियो देख लिया है। आप सभी को नए साल की बहुत बहुत बधाई हो। अब फटाफट कमेंट में हैप्पी न्यू ईयर लिख दो। लिख दो।